Juju bebon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te bebon lok, mui aro elung ikko nuo video loi, tomaidu ikko nuo gan release oyede, Arleng Production se YouTube channel ot, se gano matto aro review guratte tomaidu elung ei video loi. Te se gano nangan olode Mujungot Enei. Actually, teaser an mane 13 dino agedi release oye, tar poredi mui somoy no agente mui review no gorong, te ecche se ekka toge sange, sange mane full music video release oye, te gano sene se mor bari gom lage, se sange ekka full music video mui review gorong ai. Te bebon lok, gano se sai, description se sai, mui buji parlunge gano sangadik gurinei dangor collaboration oye Tripura aro mane Mizoram plus Chakma aro Tibire, iyan sangadik gurinei collaboration oye. Karon Arleng Production YouTube channel olode Mizoramottun, tar poredi jun producer agon, Dangubi Joya Chakma, tare aro Bolde Somrat Chakma, tara olakke mane Mizoramottun. Te senotte mane siyan olakke main patan sara sittun sponsorship, tar poredi ekka casting singer siyan olakke mane Tripurattun. Bekkani editing, editing bekkani olode Tripurattun, mui buji parlung, karon mui sigunore sinong. Te iyot casting uchchede olode Dangu Saurabh Chakma, ta loge Artnim Rai, se milebo iyen. Rai do iyen Nepali parapang. Tibire agon na, sidu hobor no pang local Tripurat, but Rai mane Nepali title age sidu hobor pang. Anyway, tara dijone iyot casting uchchon. Tar poredi cameraman olode Dangu Krushal Reang, director choreograph olode Dangubi Hamsoti Reang. Tara dijonore jene je mui buji parlung, ei gano sangadik gurinei tenga horoj jon. Tara dijonore sangadik costly mane, tara tenga charge goron sangadik gurinei. Te mui senotte mui mone gorong ei gano sangadik gurinei. Ei je dam oye, dam bucche horoj oyon. Senotte tomare hujuli gurim, ganno ekka support goccho, sangadik gurinei dole dale bol do. Dangu Saurabh Chakma aro Dangu Pushparoj Chakma, tara dijone ei ganno likkon, tar poredi tara giye aro mane compose gocche Dangu Novonil Chakma. Dangu Novonil Chakma ama Chakma music industry sangadik gurinei ekko gom figure age. Tar YouTube channel o ekkunu bortoman mane total 3 nomborot age, 83,000 subscribers agon bortoman ta channel o, tumi sei pariba. Siyot nahi mane Arleng Production ta Mujungot Enei se gano description age, siyot ta channel o tag guri don, siyot click gurinei tumi direct Dangu Novonil Chakma se channel ot tumi jei pariba. Tare siyot dol dol gan agon, siyot sei pariba goi. Te music dede olode Pillow Records. Te gano sene se mui bottom line iyani hom, je sangadik guri mor monot pocche, aro team ore bekkunore mui mane patturu turu janem. Karon mor college life, school life siyani ebi gano sene se mor mane aro nore edo tudi jiye goi. Ekkunu do ekke buro oyonge mui. Thik age, se gaburo jingeni seni bekkani mor monot uji gelo goi, ei gano sene se. Te music video be start odi olode bego first e Dangu college-ot jai, college-ot jai dia, iyot Tripura University siyot degon, college-ot jai Dangu Saurabh Chakma tare mane hoi ekko guru mane tani ekko school college-ot ekka mane tara bully goronne, manjore mane hotto hobanne, teacher goronne, je pai deng goronne, dadagiri sadani ai. Te sik gurinei tare mane ekkana hotto gottonne, tare pidibatte joli onne lokke, Dangu Saurabh Chakmare te mane Dangubi siyot lungi oi, te tare mane bajai oi, te angul te dege dege jai gurinei, te sik gurinei tare mane premot poron ni ai, te sik gurinei ekkan gom lage, je na, tumi school-ot ago ba college-ot ago ba jiyo puri jiyo, bekkunor mane sen ekkan ekkan gurinei thai bole, ekkan crush thai mane, mileguno mane morottune ekkan mane sogole jodi san, ba morottune ekkan milegune sada ago, milegune mane dele mane gom lage, ba morottune dele gom lage, sik gurinei jadi jadi school-ot jan noi, ba college-ot jan, sik gurinei mane absent maribar mone no hoi school-ot, ikko mane class-ot jan ikko dol mile thele ba ikko dol morot thele monot pole mane crush oi diye se mane monot pore. Se sik gurinei mane absent no maron. Te ei ganot do sik gurinei dega jai Dangu Saurabh Chakmare, te ekka jadi jadi gurinei bhat hei je mane hi hoide ta dress pinode se dega jai, jadi bhat hade dega jai, puro guri mane te college-ot lungi oi classroom-ot lungi oi, te classroom-ot degon seno bare gom lage mane class gotte siyot. Hintu ekkan jinis ekka osubide hi mane hada holom siyani mane holom do noi, hada siyani mane ure don sik gurinei. Te sik gurinei mui mone gorong Saraswati re mane sik gurinei mane urana gom noi. Anyway, so that is part of the music video. Te siyan do tara dege piyon. Otherwise, ganno ekdom bekkani gom lage, tar poredi ekkan scene agede, gachchani utte ikkunu olode bari judi rot el el gaj ude, se gajot mane guitar loi loi Dangu Saurabh Chakma siyot agede, te pijedi milebo mane dumuri dumuri eje. Te se scene-ano bari gom lage se iyot mane. Te ganno olode romantic, slow romantic, hintu gom lage sangadik gurinei. Solo singer, solo mane single singer Dangu Novonil Chakma giye, mile singer ene jun nei. Te bebon lok ikko music video banade do sangadik gurinei manjor mane contribution lage, gai gai hono jin no pare, ba bek somoi lage. Te ei video do dilunge balok jono contribution age, main actor actress sene do je jiyone, tar poredi supporting role do balok jon agon, mane siyot Debbarma guron jiyone, tumi dekko da tara nachchuni gurinei, back dancers ba agon, da side actor agon, sunor ke Tibire, tar poredi Chakma agon supporting cast, balok jono nang ami hodi puri no em, tumi mane se video description ot tara iyot di age, siyot se pariba, plus video jekke ses oi sekkene mane credential ot sino nang ode, Tibire Chakma bekkun mix gurinei ode. Te gom lagilo mane contribution, mane bekkunor contribution age, aro collaboration bekkune Tripura, Mizoram, Chakma, Tibire milinei mane dole gurinei gora oye. Ikkuri nuo nuo gan se pebatte ole mane bari gom lage, sik gurinei nuo nuo gole mane. Ei ganno mui mone gorong hamakkai gurinei OTT platform available obo, ene do more hijeni no hon, hintu mui mone gorong ibe OTT platform available obo. OTT platform olode Amazon Music, Apple Music, Spotify seni de. Karon iyot Dangu Novonil Chakma te iyot involve age, mane iyot te nije giye te ta ganun te mane 100 percent iyot available gora oye, online streaming platform available gora. Ei se tumi mane conclusion draw gulunge hamakkai gurinei gano iyot thebo mane ami hoyek din se pebong, iyot diye, OTT platform-ot. Te bebon lok review ani dur jani video gom pele man like, comment, share guri diba. Ar jodi first time jodi channel ot guri ne subscribe guri diba. Ar lak paibo next video, sakko mojono gome thakko, bye bye, take care.